Alingi video ko ondo jagar ko ayum ten sanam haga misi ko, sagun sita ria sagun juar lo te, ikir jibon aete ila darom. Alibu jagar tena tising nen nelkin ten bari sendokin bisoy re. Hula lo te palana entia August 15, jaki swadhinota diboso. Ina swadhinota lo te 75 borso ria swadhino huba en gia. Mendo abu disum bitere, abu hatu bitere, abu somaj bitere en ria suder ge bano. Nai na chili ge bu nele tana, nen sendokin ropo tana. Ropo tana kin, jogora tana kin. Enlika ge abu hatu re, abu disum re, abu somaj re, inka ge abu abu bitere, inka ge jogora tai kino tana, chalu kino tana soben imite. Jaki abu somaj chitan re, abu disum chitan re espure marang probab eme tana. Enlika ge aling jagar tia jagar, abu abu bitere enlika kabu jagar, kabu kori jogora, kabu kupur kore. Mendo okoy chirgal tana chimte china huba hube. Jodi abu abu bitere nen enikan jogora ko, enikan rupu ko bu baiye, endo bahar sotru ko do china ko chike? Abu man ko ataha kore ko taina. Abu man ko ataha kore ko taina chiki chilike niku niku bitere joka jogora en re ale pangka le nam kere en biter bolo kina te kori le maranga. Enleka ge nen sendokin chilike akin akin china lagit kin rupu tene, kabu chirgal lena. Mendo akin chili kin rupu tene, inka ge soben imite jogora chalu kino tana, tai keno tan gea. En kaji bu somjao suder en inang abu disum abu somaj re suder hujue. Mendo en suder lagit te abu abu bitere espure sochetan dorkar. Okona ki abu abu bitere, juri juri bitere, hatu hatu bitere, ua ua bitere, somaj bitere, abu abu bitere bu jogoran tana. Mendo abu lekan hoko, abu lekan haga baya ko, abu man ko horo tan ko, ako border re tingu eken te chimin kosto, chimin lolo, chimin rabang kena te kamana tin kena te abu ko horo akat bue. Baharen sotru ko alo ka ko atak bu ka mente. Mendo china bu somjao tana abu? Hatu re mina bu, ua re mina bu te abu hatu re, somaj re en kaji ka uru ke te nijo nijo bitere nen sendokin lika rupu ten tapam tan espure jogora re bu chalu akano tena. Joka reo chuila bu sudare ka, en ria uru joka bu uruy ke. Joka bu sudari en redo bugi lekate bu taiye mente. Mendo abu en uru kabu uruy tena, ki ne enikan paiti ko, enikan galti ko huba yan re abue somaj proti chikan asor towa mente. Mendo sanam haga ondo misi ko, alingi ape nikan ardas ling ardas pe tana, je ne nikan somjao ja te bu somjao dorkar. Kon jong kabu somjao kana, imin jong abu bikas bano.